Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa, para keng kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu, para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, at ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binie me kekaming mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning kekang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan, king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Yan nasa. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, bang ipakit mung masala kekami ing ulagan na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus, king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul lang alang likat, ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Yan nasa. Bapu mitmu king grasya, Ginu atyu keka, nuan ka ring sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, dalangin mu kami, ngeni't king oras ning kamatayan. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit, ipanalangin mi la retang miyayawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie, pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Panapun pu, kaniting banal a misa, yabe tala karing kekatang panalangin, ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Gloria Matic, Angela Reyes, Leonila Ramirez, Albert and Nami Patdus, 25th wedding anniversary, Teresita Pineda, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Maria Manalo and family, Maria Noreen Mendoza, Jennifer Martinez, Antonio Borlat. Birthday blessings para kang Ray Jean Sibug, Evelyn Uy. Successful operation nang Carmencita Vega. Complete healing nang Carmencita Vega. Para king first death anniversary nang Lolita, 12th death anniversary nang Mariano, Ernesto, Natividad at Emma, nine days nang Soledad at Erlinda. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Elmer, Risby, Manuel, Lydia, Leticia, Bonifacio, Arnel, Consolacion, Eleno, Fernando, Noemi, Norma, Demetria, Rodolfo, Jose, Aurea, Aida, Peter, Rogelio, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad ta pu ngeni. Ing Dios a manuknangan ketang banal a templo na, atin yang tuknangan karetang alang tuknangan, karing keyang memalen yang babie upaya at sikanan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Kapatad, kekatamu yang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king mitmung debosyon, king Indu ning alang anggang saup, deng sanang kekatamung panalangin at kayadwanan, kekatamu lang kamtan, kapamilatan ning pamanabang tamu kaniting Eukaristia. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala ku bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ibat king panaun di Abraham at i Moises, angga kaniting pamitipu ning kekang king panalangin ning kekang iglesia, inubug me ing balayan mu king wangis ning kekang anak. Panuanan me sa iting balayan king kalam ning kekang kayarian, asuyuan da ka sanang alang kupas, at apakit ing lugud mi king metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jonas. Lugal king tumula ya i Jonas king milyari, mimua ya. Inya menalangin ya at ngana, Ginu, bayu ke likuan ing kanakung tuknangan, e ku wari sinabi keka king iti ya ing marahil mung daptan? Iti ya ing sangkan nung bakit migkapilit kung tinakas papunta king Espanya. Balu ku king Dios kang malugud ampon mapaglunus. King manatili kang mapibabata, maganaka, at manatiling makasadyang magbayu balak at e mamarusa. Inya naman, Ginu, pabustan mung mate na ku, mas mayap pa ing mate ku kesa king mabie ku. Nganang mekibat ning Ginu, nanu ing matulid mung mimua? Minta ya i Jonas king dane nang aslagan ning siudad at karin ya linukluk. Ginawa yang balag at sinilung ya karin. Pagumasdan na nang nanu ing malyari king Ninive. Kanita, pepatubuan ne ning Ginung Dios ing metung a tanaman, ban munye salilung kang Jonas, at bang e ya manandaman pali. At tutu yang mesaya i Jonas king tinubung tanaman. Dapot kabukasan, inyang saslag ne ing aldo, inutusan ne ning Dios ing metung a ulad ban siran ne ing tanaman. At inyan sinlag ne ing aldo, ing Dios mipabalyang mapaling angin a ibat king aslagan, at maybug yang malyu i Jonas king pali na ning aldo a dagpa king buntuk na. Inya pignasan na ing mate ne sana, nganang sinabi, "Mas mayap ing mate ku kesa king mabie ku." Dapot ngana ning Dios keya, "Nanung matulid mung mimua king tanaman?" Mekibat ya i Jonas, "Atin kung matulid mimua, at king kamua kung yan bisa na kung mate." Ngana ning Ginu keya, "Tinubu ya iting tanaman king misan a bengi, at limbug ya king tutuking bengi. E mu ne man pipagalan ni pepatubu man. Makanyan man, lulungkut ka king milyari keya." Inya lalu kung sukat mika maragul a lunus king Ninive, ing mayupayang siudad a ita. Uling atin yang maygit 120,000 memalen a alang malit, at atin ya namang dakal a baka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, Dios kang mapaglunus at ing lugud mu alang kapara. O Ginu, Dios kang mapaglunus at ing lugud mu alang kapara. Ika ing kakung Dios, inya malunus ka sa kaku. Patitingapun, ika ing ausan ku. Pamatulan me, Ginu, ining talasuyu mu, uling kakung dalung keka ipayabut ku. O Ginu, Dios kang mapaglunus at ing lugud mu alang kapara. Pablasang malam ka at mamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka mitmu kang lugud. Ginu, dalangin ku keka sanang pakiramdaman, at kakung dalung keka sanang tingiran. O Ginu, Dios kang mapaglunus at ing lugud mu alang kapara. Ding bansang kekang lelangan keka lalapit la, ban samba at munye kapurian king kekang lagyu. Mayupaya ka at darapat bage makapagmulala. Bukud mung ika ing Dios at ala nang aliwa pa. O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan, i Jesus, manalangin ya king metung a lugal. Inyang meyari ne, ing metung a alagad sinabi na keya, "Ginu, ituru mu kaming manalangin anti mo ing depatan nang Juan karing keyang alagad." Nganang Jesus, neng manalangin kayu, anti kanini ing sabian yu, Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang na sa ing pamagari mu. Dinan mu keng pamangan aldoldo, at patawaran mu kami karing kasalanan mi. Uling patawaran mi la naman detang kekami mikakasala. E mu ke yarap king mabayat a kapagsubukan. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu. Dimdam taya pu ing ebanghelyu. Kaybat nang menalangin Jesus, metung kareng alagad, inawad na, Ginu, turu mu keng manalangin. Ing mumuna pung linub keng isip ku, e la biasang mangadi. Katwa ra, ngayan. Anggang ngeni la mabiasang mangadi, ne pu. Pero kabang migugunam, migugunam, palamu pu wari anti ya kanini yan. Makapanalbe tamu pung maralas amateur singing contest, ne? Miyusu nang miyusu pu ngeni, anti mo keng Tawag ng Tanghalan o kaya ketang The Clash, ngara. Deng judges, e na la kabud mangabit grades ngeni, anti anyang mumuna. Potang kaybat nang migkanta ning contestant, mamye la pung comments, e ware? At ketang pamamye rang comments, mengari mung anti ra lang tuturuanan dening singers. Neng kaya ngarang sumabi, panamdaman ku ing nerbyos mu, ngana. Dapat istung atyu ka keng entablado, relax ka mu. Pinili mung kanta, e ya makayakma keng boses mu. O kaya neng kaya sabian da, ing pamagkanta, magistorya ka, nya dapat manibat ya keng pusu. O reni reng comments da, mengari mung tuturuanan da la dening contestants. Where in fact, mipasar lang audition. Ing buri nang sabian, biasa lang magkanta. Pero mengari mung o reni reng ausan tamung techniques, ne pu. Techniques bang nita, lakwas la pang maging matenakan king karelang craft a pinili bilang singer. Palamu mu pu anti ya naman kanini yan, biasa na akmang kawe, e. Ikayu kanyan, isipan yu, atin ku salbabida, e. Ali, biasa kung kawe, ne pu. Pero kuan tita, galing. Atin ku pung paunakan, medyu mehasa ya keng pamag-swimming at pagkilaban ne ning eskwela na, mengaparas ne pu nung nukarin keng pamag-swimming na. Misan, ngaku kaya, turu mu na ku mag-swimming, ngaku. Pero e na buri sabian, e ku biasang mag-swimming. Buri na mung sabian, dinan mu na ku mapilan a techniques, ne pu. Aya mu ngana, basta king danum ngana, makatakut ya yan. Dapat ngana, you conquer the fear of water. E ka mitatakutan, ngana. Anya pin, sung atyu ka keng danum, relax ka mu. Su talagang magnerbiyos na ka at magmulikat ka ngana, sakin da ka mu, lalu na keng dagat, e ka man malumud, basta you are relaxed. And I tried it, tutu. Ali ka pin pala, yang e ka man numan, basta magkera ka mu, e na ka man talagang malumud. After that incident, mengaparas na ku pu kareng miyayaliwang lugar, keng Bohol, keni king Palawan, and I enjoyed the sea. Nung malati ku, katakutan ke. It's larger than life, nga mung sumabi, makananu keng a-conquer yan. And then I realized that there is joy, ating tula at saya. Potang mag-snorkeling ka, akit mu pu ing keng lalam, akit mu pu itang miyayaliwang sea creatures ketang lalam, de asan e mu sadyang akakit, akit mu la. Anti ya mu wari kanining sasabian na ning ebanghelyu kekatamu, anyang paturu la reng alagad manalangin king Ginu. Biasa no mang manalangin. Pero what Jesus gave them is actually, munang dili siguru, kumpiyansa, confidence. Anya pin pu ining prayer, a Lord's Prayer a ini, maralas anyang atyu ke seminaryo, potang manari kami keng Lord's Prayer, ing sabian da, "With confidence, we pray to God our Father, the words Jesus taught us." With confidence. And what is that confidence? That God is a Father to all of us. Na ing Dios, e ya makarayu kekatamu nune tatang ya. Ibpa yang malugud kekatamu. Anya pin pu, nung Ibpa yang malugud, ibie na ing kakanan mu king aldo-aldo. Nung Ibpa yang malugud, patawaran na ka kareng kasalanan mu. Nung Ibpa yang malugud, e na ka ipaisaul king tuksu. And that is the confidence a mumunang tiru na kekatamu ning Ginu, na ing Dios e ya aliwa kekatamu nune tatang taya. At palage ku pu itang kadua nang tiru ya pin itang the joy of prayer, ne pu. Sometimes, aminan tamu't ali, we consider prayer as balamu mo obligasyun ya, balamu mo duty ya. Ay, e ku pa mengadi, nga mu. Neng kayang yang kapagal-pagalan mu na rugu, yang uram-uram na ka mata, mangadi kang yang ala na keng lub mu. Pero what is prayer for us? Yaku pu ing metung a bunga na ning panalangin ya pin itang, ot kaybat mung mengadi, there is that joy in you. Ating saya, ating tula keng pusu mu, itang balamu mo kampante na ka. Itang balamu mo payapa ka pilubluban, payapa ka pamisip, uling mekapangadi na ka. Makanyan mu naman siguru ing tuturu na ning Ginu karening alagad, na potang menalangin ka, it will bring joy to you. Ining tula a ini, ining kapayapan a ini, ining kapanatagan a ini, a manatili keka yang mas importante. Anya pin, when we pray, let us remember that it's not just a duty, it's not just an obligation, pero metung yang panalangin a nung nukarin, ing Dios, Ibpa yang malugud kekatamu. At potang ikit meng Ibpa, akarungut meng Ibpa, akayabe meng Ibpa, tumula ka. O iti ing paturu ra ring alagad, a mekad ala pa karela. And we ask the Lord also to teach us how to pray, that whenever we pray, we will have the confidence that God is a good Father to all of us, and that in prayer, we will experience joy, peace, and serenity. Amen. Manalangin tang taimtim king Ibpa tang atsu banua, ing keyang Anak Jesucristo, pengaku na, nanu man ing aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ipagkalub na kekayu. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para king Santa Iglesia Katolika, maging metung ya sanang iglesyang taimtim manalangin, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para karing sablang bansa, datang ya sa ing kayarian ning Dios busal da ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para karing daralan kasakitan, atagpuan da sa king pamanalangin ing kasnawan ning karelang panamdaman. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Para kekata ngan, mabiasa ta sanang parati at matampang manalangin, antimo ing tiru nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ituru mu keng manatili king panalangin. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, king kekang ganaka, ipagkalub mu sa ring kekeng kayadwanan, datang ya sa ing kayarian mu karing pusu ring sablang tau. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka Ginung Dios, king meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu rin ing kekeng ain, at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapayapan, padalisayan na ke pusu't kaisipan, iti ngan at gawan na keng parating met maung sumuyu keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu ring pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inia ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu. Ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring Nuan a Apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, o Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami: Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atsu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atsu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Antipona para king pamakinabang. Ing Ginu mayap ya karetang ating kapanayan keya, karetang magdulap king lugud na. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkalub me kekami ing katawan at daya ning kekang Anak, ban mibayu ing kekang bie karing pusu mi, king kekang pakalulu, ikabus mu ke sana, at idala king bie alang angga, a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti ngan pu, aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, po ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Ingat-ingat pu.